تہٕ یہِ گٔے جناب محترمہ مسالہٕ ژوٚٹ۔ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ گژھان تیار، اَتھ بارَس منٛز کَرو أسۍ وٕنۍ أمِس سۭتۍ کَتھ، مگر اَتھ سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُ آسان، وٕچھو۔ اَکھ گٔے یہِ ژوٚٹ، یہِ گوٚو 10 رۄپیہِ۔ یہِ چھُنا اوٚڑ، یہِ گوٚو 10 رۄپیہِ۔ یہِ چھِ بٔڑۍ لۄکٕٹۍ۔ وٕچھِو جناب، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یِوان بَناونہٕ، دِیِو نظر۔ یہِ مسالہ وسالہ گژھان باضٲبطہٕ پٲٹھۍ، ژیٖٹِنۍ گژھان تَلہٕ تہِ، ژیٖٹِنۍ گژھان پٮ۪ٹھ تہِ۔ صُبحٲے صُبحٲے چھُ یہِ زیادٕ سَکلی لَگان اَتھ۔ بیٚیہِ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ ٹٮ۪ٹھ تہِ ژَلان، بَتٕچ ٹٮ۪ٹھ تہِ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ ژَلان، تی حظ سَر؟ اَہَن حظ، آ، پَتہٕ بۄچھِ ژَلان۔ تۄہہِ گوٚو 35 ؤری یوٚتَن یِوان؟ اَہَن حظ، آ۔ السلام علیکم دوستو، وٕنکٮ۪ن چھُس بہٕ سورا انسٹیٹیوٹس نٮ۪برٕ کَنٮ۪تھ، یُس زَن مین گیٹ چھُ سورا انسٹیٹیوٹُک، تٔتی چھُس بہٕ وٕنکٮ۪ن۔ ییٚکیٛاہ ییٚتٮ۪ن چھُس بہٕ وٕنکٮ۪ن جناب Sher-i-Kashmir Institute of Medical Science Soura Srinagar۔ تہٕ یہِ چھُ یَتھ مین گیٹ، وٕچھِو تُہۍ۔ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اندر کُن چھُ یہِ ہسپتال۔ دوستو، مسالہٕ ژۄچہِ ہُنٛد آسِوٕ تۄہہِ بوٗزمُتُے، تہٕ یہِ گٔے جناب محترمہ مسالہٕ ژوٚٹ۔ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ گژھان تیار، اَتھ بارَس منٛز کَرو أسۍ وٕنۍ أمِس سۭتۍ کَتھ، مگر اَتھ سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُ آسان، وٕچھو۔ اَکھ گٔے یہِ ژوٚٹ، تہٕ بیٚیہِ چھِ ییٚکیٛاہ یَتھ منٛز آسان یہِ مسالہٕ، ژیٖٹِنۍ وغیرہ، بیٚیہِ چھِ ییٚمہِ سایڈٕ آسان یہِ۔ دِیِو نظر تُہۍ، وٕچھِو۔ ییٚلہِ تہِ کٲنٛسہِ ضوٚرَتھ چھِ آسان تہٕ وٕچھِو تُہۍ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یِوان أمِس خٲطرٕ دِنہٕ، تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ أمِس یِوان شاید 10 رۄپیہِ ہَن، تی حظ؟ آ، 10 رۄپیہِ۔ وٕچھِو، یہِ چھُ دَوا۔ یہِ گوٚو مسالہٕ، سَر۔ وٕچھِو جناب، یہِ گوٚو مسالہٕ۔ سَر، تۄہہِ کیٛاہ چھُو ناو؟ عبدالاحد۔ تۄہہِ کوٗتاہ ٹایم گوٚو، سَر، یوٚتَن یِوان؟ مےٚ گٔے 35 ؤری۔ 35 ؤری چھِو تُہۍ کنٹِنیوٗ یِوان۔ تۄہہِ چھُو کانٛہہ ٹایم، مطلب، صُبحَس کِنہٕ شامَس بٲگۍ، کِنہٕ تُہۍ چھُو ہر ساتہٕ آسان؟ ہر دۄہ ڈیلی آسان۔ لگ بگ کٔژِ بجہِ چھُو تُہۍ یِوان؟ 10 بجے۔ 10 بجے۔ پتہٕ کٔژِ بجہِ تامَتھ چھُو تُہۍ آسان؟ 5ن تام۔ تۄہہِ چھےٚ یہِ ڈاکٕر سٲرٕے مۄکلان؟ ہہ؟ شکایت ما یِوان کُنہِ ساتہٕ، تیز دِوان کینٛہہ؟ قریباً کوٗتاہ چھُو تۄہہِ یَتھ ڈاکرِ منٛز، سَر، آسان؟ 15 کِلوٗ آسان۔ ہہ؟ 15 کِلوٗ آسان۔ پَنُن کامہِ دۄہ چھا بَنان آرام سۭتۍ؟ زیادٕ تر لُکھ آسن دِوان ترجیح ییٚتھۍ، تی حظ؟ اَہَن حظ، لُکھ دِوان زیادٕ۔ ہۄمہِ مسالہٕ کھۄتہٕ آسن زیادٕ کھٮ۪وان لُکھ ییٚتھۍ، کیٛازِ یَتھ چھِ ژیٖٹِنۍ ویٖٹِنۍ آسان باضٲبطہٕ پٲٹھۍ، یہِ چھُ تھوڑا ٹیوٚٹھ پہمتھ گژھان، اَمہِ سۭتۍ چھُ لَگان واریاہ زیادٕ مَزٕ، تی حظ؟ 10 رۄپیہِ چھُو تۄہہِ اَکھ کٕنان؟ اَہَن حظ، اَکھ کٕنان 20 رۄپیہِ، اوٚڑ کٕنان 10 رۄپیہِ۔ اچھا، اَکھ کٕنان 20 رۄپیہِ تہٕ اوٚڑ کٕنان 10 رۄپیہِ۔ یہِ گوٚو 10 رۄپیہِ۔ یہِ چھُنا اوٚڑ، یہِ گوٚو 10 رۄپیہِ۔ یہِ چھِ بٔڑۍ لۄکٕٹۍ۔ وٕچھِو جِناب، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یِوان بَناونہٕ، دِیِو نظر۔ یہِ مسالہ وسالہ گژھان باضٲبطہٕ پٲٹھۍ، ژیٖٹِنۍ گژھان تَلہٕ تہِ، ژیٖٹِنۍ گژھان پٮ۪ٹھ تہِ۔ صُبحٲے صُبحٲے چھُ زیادٕ سَکلی لَگان اَتھ۔ بیٚیہِ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ ٹٮ۪ٹھ تہِ ژَلان، بَتٕچ ٹٮ۪ٹھ تہِ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ ژَلان، تی حظ سَر؟ اَہَن حظ، آ، پَتہٕ بۄچھِ ژَلان۔ تۄہہِ گوٚو 35 ؤری یوٚتَن یِوان؟ اَہَن حظ، آ۔ 35 ؤرِیو پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سون یِوان بُزرگ یوٚتَنَتھ، تہٕ یہِ چھُ لگاتار ییٚتٮ۪ن یہِ کٲم کَران۔ یہِ چھُ برابر وٕنکٮ۪ن گیٹَس نٮ۪برٕ کَنٮ۪تھ۔ ییٚلہِ تۄہہِ اورٕ نیٖرِو، اَتھ لیفٹ سایڈ یِیِو تۄہہِ یہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ، یۄس یہِ پاتھ بَنٲیِتھ چھِ، ییٚتھۍ پاتھِ پٮ۪ٹھ بیٚہوان۔ تہٕ أمِس چھُ ناو، تۄہہِ کیٛاہ ناو جِناب؟ عبدالاحد۔ عبدالاحد صٲب۔ تُہۍ کَتہِ روزان سَر؟ بہٕ چھُس آسان آنچار۔ آنچار چھُو تُہۍ روزان؟ ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ تہٕ گَرِ بَناونَس کوٗتاہ چھُو تۄہہِ اَتھ ٹایم لَگان؟ کیٛازِکہِ یہِ چھُو تۄہہِ اورَے اَنان بَنٲیِتھ، نا؟ تقریٖباً لَگان 2-4 گٲنٛٹہٕ۔ 2-4 گٲنٛٹہٕ لَگان۔ گَرِ چھُو تۄہہِ اَتھ بَدَل کانٛہہ سادَن کِنہٕ گَرِ چھُو یِم پانَے بَنٲیِتھ، کِنہٕ تُہۍ چھُو پانَے بَناوان؟ پانَے حظ۔ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ وٕچھِو تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یِوان یہِ مسالہٕ ژوٚٹ تیار کرنہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ یِوان 10 رۄپیہِ رَٹنہٕ أڑِس، أکِس چھُ یِوان رَٹنہٕ 20 رۄپیہِ۔ تمام دوستن چھُس بہٕ گُزٲرِش کران، یِم تہِ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز گۄڈنِکہِ لَٹہِ آسَن اَسہِ سۭتۍ جُڑے مٕتۍ، تِم کرن مہربٲنی کٔرِتھ ویٖڈیو شِیَر، تِکیٛازِ سٲنِس أمِس بابہٕ صٲبَس گژھِ ہا تھوڑا مدد گژھُن ییٚمہِ ویٖڈیو کہِ ذٔریعہٕ، تی حظ سَر؟ تُہۍ ما یَژھان پننہِ زبٲنۍ یِمن کینٛہہ وَنُن؟ کیٛاہ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ؟ کینٛہہ خاص؟ پرٛٮ۪تھ کینٛہہ چھُو کھٮ۪وان یِہوٚے وَنان۔ اَہَن حظ، یہِ حظ چھُ اَصٕل چیٖز۔ سٲری کھٮ۪وان چھِ اَصٕل پٲٹھۍ، شوقہٕ سان کھٮ۪وان۔ چایہِ کھۄتہٕ بہتر چھُ یِہوٚے، تِکیٛازِ اَمہِ سۭتۍ چھِ بۄچھِ ژَلان۔ اَہَن حظ، بۄچھِ ژَلان۔ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اَمہِ سۭتۍ بۄچھِ وۄچھِ ژَلان، تی حظ؟ ٹھیٖک، ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ بَناو ہُمِس، یہِ گوٚو بیٛاکھ مسالہٕ۔ چلو، شُکریہ سَر۔ تُہُنٛد شُکریہ سَر۔